Дзик пыр тайӧ здукъясӧ видзӧданныд «Талун» программа. Студияын Анастасия Тюрнина. И выпускын со мый медшӧрыс. Зільӧны нэм. Добрый день, товарищи пассажиры. Минуточку внимания. Комиын гражданскӧй авиациялы тырӧ 100 во. Миян чӧскыдджык. То есть в основном мы всё завозили. Суйӧрсайса картупель асланым вылӧ вежӧм йылысь сёрнитісны туялысьяс. Зарни лэбачлӧн бордъяс улын. Должна быть птица, которая может облететь такие пространства. Комилысь канпасъяс чукӧртісны ӧти небӧгӧ. Выпуск заводитам Воркутаысь кадръяссянь. Тавой сэні ёна турӧбаліс. Тӧлыс ветлысьясӧс уськӧдіс кок йывсьыс. Сюраліс и машина да автобусъяслы. Воркутаса кытш тупкисны, сійӧ буретш йитӧ кар да посёлокъяс. Нинӧм эз тыдав, сэтчӧс олысьяс ӧтуввезйын йӧзӧдӧны неминучалысь фото да видео. Турӧб уськӧдіс ӧшиньяс керка да балконъясысь, кар тырӧма лымйӧн, коммунальнӧй овмӧсъяслы абу кокни. А со мый аддзисны водительяс. Так, сколько там было? 13? Да. Здесь раз, два, три, четыре, пять, шесть, уже 19 машин. Шыбитӧм машинаыс сулалӧны туйяс бокын, сэні тшӧтш и ыджыд техника. Эз велӧдны школаясын, техникумъясӧ эз мунны ӧти да мӧд курсъяс. Сэтчӧс олысьяс шуӧны турӧбсӧ Рыжовскӧй кодьӧн. Тайӧ неминучаыс лоис Воркутаын 33 во сайын, тшӧтш февраль 8-ӧд, 9-ӧд лунъясӧ. Буретш сэки войвыв карӧ воліс СССР-са министръяслӧн Сӧветӧн веськӧдлысь Николай Рыжков. Сэки лёк поводдя вайис уна ускӧттьӧ. Матӧ 2000 шыӧдчӧм воис удж министерстволӧн пӧсь линия вылӧ военнослужащӧйяслӧн рӧдвужсянь сентябрь 26-ӧд лунсянь. Буретш сэки пансис тайӧ удж республикаса Юралысьлӧн тшӧктӧм серти. Унджык юалӧмсӧ видлалӧма. Кутшӧм отсӧг сетӧма регионын боеч да налӧн семьяяслы, висьталас Татьяна Супряткина. 22-ӧд вося ноябрь. Юралыськӧд паныдасьлӧм вылӧ воисны мобилизуйтӧм зонъяслӧн рӧдвуж. 100 сайысь унджык юалӧм. 3 час видлалісны кыптӧм мытшӧдъяс. Ӧткымынсӧ пыр жӧ артмис венны. Было очень много вопросов снято сразу в ходе встречи. Юалӧмыс вӧлі уна паныдасьлӧм дырйи, и уна пыр жӧ артмис венны веськыда залын. Юралысь бура тӧдіс быд семья йылысь юӧр. Пыр жӧ вермис налы вочавидзны, и сэні жӧ вӧліны став чинаяс, налы сетісны став колана индӧд, мед отсавны йӧзлы. Кодлыкӧ ковмис отсавны пес вайӧмӧн, кодлыкӧ ремонт эштӧдны. Быд семья сайын индісны кураторӧс, мед накӧд пыр вӧлі йитӧд. Были конкретные поручения по социальному обслуживанию, по социальной реабилитации. Вӧліны стӧч индӧдъяс, кыдзи, шуам, садйын дон босьттӧг мед видзны челядьӧс, школаын дон босьттӧг вердны мобилизуйтӧмаяслысь кагаясӧс 11-ӧд классӧдз. Но воис норасьӧм, мый татшӧм личӧдыс абу погибнитӧм солдатлӧн семьялы. Юралысь пыр жӧ сетіс та серти индӧд, и тавося январсянь юалӧмыс венӧма. Нӧшта эм сёрнитчӧм ранитчӧмаяс серти. Сьӧкыда доймалӧмысь ми вештам 500 сюрс шайт, тайӧ единовременнӧй выплата. А кокньыда ранитчӧм кӧ, 250 сюрс. Но овлісны сэтшӧм юалӧмъяс, кор боечлы эз сетлыны справка, и миян соцзащита юкӧнъяс эз вермыны вештыны тайӧ выплатасӧ. Юралысь тшӧктіс венны тайӧ мытшӧд. Ӧні весиг справкаын кӧ абу индӧма ранитчӧмлӧн сьӧктаыс, век жӧ вештӧны 250 сюрс шайт. Нӧшта ӧти мытшӧд бырӧдісны. Эмӧсь сэтшӧм зонъяс, кодъяслӧн рӧдвужыс абу, и ранитчӧмалы дзик некодлы отсавны. Татшӧмъяс бӧрся дӧзьӧритӧны социальнӧй уджалысьяс. Ньӧбалӧны продукта, лекарствояс, отсасьӧны гортса уджъясын. Юралысьлӧн медшӧр корӧм став чинаяс дорӧ. Некодӧс оз позь кольны ӧткӧн и оз позь юкны мобилизуйтӧмаясӧс да доброволечьясӧс. Быдӧнлы отсавны колӧ ӧткодя. Татьяна Супряткина, Любовь Лапина, Артём Соколов, «Юрган» телеканал. Ухта бара на колис шӧйтысь пон куталысь подрядчиктӧг. Контрактыс помасьӧ февраль 15-ӧд лунӧ. Администрацияын видлалӧны тайӧ мытшӧдсӧ и корӧны отсӧг олысьяслысь. Ӧд регыд нин пон кӧлысь кад. Эмӧсь-ӧ карын кӧзяинтӧм понъяс юалӧм вылӧ ухтасаяс вочавидзӧны: да. И содтӧны та дорӧ ассьыныс лоӧмторъяс. А они вот что творят, вон и девочек покусали, девочку и женщину покусали. Ну, я понимаю, что, может, и жалко, да, может, и они не все такие собаки, да, агрессивные, но всё равно они не должны вот так бегать. Вот эта столовая там, которая находится через железный мост, их там очень много, они прикормили их. Там кормёжка, они там живут. Мы только туда подходим, к этой железке, нас уже чувствуют, они уже запах, всё вот это вот. И бегут, а собаки очень агрессивные. Медым эз артмы неминуча, карса администрация корсьӧ подрядчикӧс. Февраль 15-ӧд лунӧ пумасьӧ Сосногорскысь овмӧскӧд сёрнитчӧм, а водзмӧстчысьясӧс корсьны сьӧкыд. Ми во чӧж сизимысь юӧртлім пон кыйӧм, вакцина вӧчӧм, стерилизация да видзӧм вылӧ аукцион йылысь. Ни ӧтчыд некод эз шыась, ковмис петны веськыд сёрнитчӧмъяс вылӧ. Та кадӧ Ухтаын матӧ 10 во чӧж нин эм «Добрый город» приют, мый кольӧм во кар да республикаса правительствосянь босьтіс сьӧм. Ӧні приютлы вермасны сетны «Образцӧвӧй» ним. Тані вӧчисны ыджыд ремонт, регыд помӧдз лӧсьӧдасны сёянін, кыпӧдісны матӧ 20 ывлавывса пон чом. И ставыс йӧзкостса бюджетлӧн сьӧм вылӧ. Отсаліс и республикаса видз-му овмӧс министерство. Хочу отметить, особенно отметить, да, что строятся они не по нормативам, не республиканским. Тайӧ ставыс республикаса сьӧм вылӧ стрӧитӧма. Кӧсъя пасйыны, мый стрӧитчам ми федеральнӧй нормативъяс серти. Мукӧд приютъяс кокньӧдісны ассьыныс удж, пукталӧны клетушкаяс. Миян ставыс стандартъяс серти: чомъяс, гуляйтӧдан ин, чомъяс кӧть и ывлаын, но найӧ шоныдӧсь. Дыр кад пон кыян котыр водзмӧстчис, ӧні сёрнитчӧмъяс оз кырымав. Водзын татчӧс администрация ылӧдіс найӧс колана документъяс да видео ас кадӧ сеттӧмысь. ЖКХ управление весиг воліс ёрдӧ. «Добрый город» индісны омӧль подрядчикӧн. Та вылӧ видзӧдтӧг администрация нӧшта ӧтчыд видліс сёрнитчыны котыркӧд, коді пондіс корны зэв уна сьӧм. Мы когда запросили у «Доброго города», вот почему вы не выходите, дайте нам цену, сколько будет. Ми юалім налысь, мыйла он уджалӧй. Найӧ корисны 42 сюрс ӧти понйысь. Тайӧ кыйӧм, стерилизация да кык вежон видзӧмысь. Ме ог тӧд, збыль-ӧ колӧ та мында сьӧм. «Добрый город» аукционӧ пырӧдчыны оз кут, а отсавны налы, коді тайӧ уджас босьтчас, дась. Суйӧрсайса картупель асланым вылӧ вежӧм йылысь сёрнитісны Журавский нима агробиотехнологическӧй институтын. Казьтыштам, водзынджык Юралысь тшӧктіс Комиын восьтыны картупель кӧйдыс вӧдитан шӧрин. Кыдзи тыдовтчис, миян видз-му вӧдитысьяс вӧлӧм пуктӧны сӧмын суйӧрсайса мӧд нянь. Павел Королёв стӧчджыка. Картупель висьӧмъяскӧд тышын туялысьяслы отсалӧ, позьӧ шуны, збыльвывса климатическӧй оружие. Торъя камераын позьӧ вӧчны кӧть кутшӧм поводдя. Жар либӧ кынталӧм, весиг лун да вой вежсьӧм. Кыдзи висьталӧны специалистъяс, быдтыны пробиркаын некымын бур да чӧскыд картупель абу сьӧкыд. Та могысь агробиотехнология институтлӧн чӧжӧма унавося опыт. А медым быдтыны кӧйдыс став республикалы, колӧ уна сьӧм да ыджыд овмӧсъяс, мый кутасны вӧдитчыны тайӧ картупельнас. А бӧръяыс пуктӧны суйӧрсайса кӧйдыс. Регионлӧн та мындаыс абу да. Северные регионы немножко... Войвыв регионъясӧ век вайлісны суйӧрсайса кӧйдыс, а сёян картупельыс кызвынас вӧлі мукӧд регионъясысь. Ичӧтик овмӧсъяс быдтӧны картупельсӧ сӧмын аслыныслы. И вузасянінысь ті он аддзӧй кӧйдыс да сёян картупель, мый быдтісны Комиын. Весиг Россия тшупӧдын став картупель кӧйдыссьыс сӧмын 10 прӧчентсӧ лӧсьӧдісны миян странаын, а Комиын тайӧ лыдпасыс кӧнкӧ му бердас. Та вӧсна миян овмӧсъяс ёна виччысьӧны татшӧм шӧринсӧ, ӧні та серти видлалӧны куим проект. Первая финансовая модель — это полный цикл. Медводдза уджтас серти дасьтам проект да смета, медым кыпӧдны шӧринлысь стрӧйбасӧ, судзӧдны эмбур, техника да котыртны лаборатория уджсӧ. Мӧд проект серти кӧсъям ньӧбны сӧмын оборудование да техника, а вӧдитчыны ас жыръясӧн. И коймӧд проект серти вӧзъям судзӧдны сӧмын эмбур, мый ковмас лабораториялысь удж котыртӧм могысь. Медся дона проект збыльмӧдӧм могысь ковмас 250 миллион шайт. Отсавны дась республика. Вӧзйӧны и судзӧдны федеральнӧй грантъяс да корсьны инвесторӧс. Доныс, дерт, курччасьӧ, висьталӧны чукӧртчӧмаяс. Но тайӧ сетас позянлун быдтыны да сёйны сӧмын ас вӧлӧга. Именно создание регионального центра позволит в дальнейшем снизить... Буретш татшӧм шӧрин сетас позянлун чинтыны Комиын быдтӧм картупельлысь донсӧ, а сідзкӧ, сійӧс кутасны окотапырысь ньӧбны. И регионлӧн та могысь эм уна позянлун. Тайӧ видз-му овмӧс техника, уна му, уджалан кияс. Дерт, картупельлысь сортъяс видлалігӧн быть колӧ подуласьны регионлӧн климат вылӧ. Проект зэв тӧдчана и «Пригородный» совхозлы. Кольӧм во некымын во кежлӧ коставлӧм бӧрын тані бара на босьтчисны пуктыны мӧд нянь, но вӧдитчӧны суйӧрсайса кӧйдысӧн. Но овмӧсын кутӧны лача, мый некымын во мысти нин немечьяслысь «Гала» да «Ред Скарлетт» пыдди найӧ пуктасны асланыс муяс вылӧ миянлысь «Зырянец» либӧ «Вычегодскӧй» сортъяс. Павел Королёв, Олег Жуковский, «Юрган» телеканал. Ӧні миян неыджыд кост, видзӧдӧй реклама. Ассьыныс профессиональнӧй гаж пасйӧны Комилӧн гражданскӧй авиацияын уджалысьяс. Юкӧныслы тырӧ 100 во. История да аскиа лун йылысь репортаж. Добрый день, товарищи пассажиры! Минуточку внимания. Рейс по маршруту Сыктывкар — Москва выполняет экипаж Коми управления гражданской авиации. Командир корабля — Герой Социалистического Труда товарищ Злобин. Иллюминатор сайын кольӧм нэмся 70-ӧд во, Ан-10 мӧдӧдчӧ рейсӧ. Буретш сійӧ воясӧ Комиын ёна сӧвмис гражданская авиация, лэбалісны сэки збыльысь уна, ӧд туйяс эз вӧвны. А пансис ставыс 36-ӧд воын. Сыктывкарын лӧсьӧдісны медводдза авиазвено. Бӧрас кутіс шусьыны авиаотрядӧн. А нӧшта некымын во мысти аэропортъяс восьтісны республикаса быд карын. Когда я пришла, авиация становилась как бы... Кор ме локті уджавны тайӧ тэчасас, авиация регионын ёна сӧвмис. Самолётлы пуксянінъяс стрӧитісны Усинск, Вуктыл, Изьва да Чилимдінын. Галина Дубровская 15 во сетіс сынӧдлы, сійӧ лоис Коми АССР-лӧн медводдза нывбаба-пилотӧн. Кольӧм нэмӧ нывъясӧс гежӧда лэдзлісны веськӧдлыны самолётӧн, но Галялӧн артмис пӧртны олӧмӧ кӧсйӧмсӧ. Ассьыс мужичӧй уджъёртъяссӧ век бурӧн казьтылӧ. Никогда никто не позволял себе вольностей, грубого слова, не говоря уже о дурном слове, да. Вот, во всём помогали. Экипаж у меня замечательный, ребята, как видите, молодые, хорошие, учат меня уму-разуму. Сӧвет кадӧ Комиын быдтісны уна пилотӧс. Училище помалысьяс зілисны веськавны буретш миян регионӧ, медым чӧжны опыт да лоны збыльвывса профессионалъясӧн. А вот в этом костюме вот мы выступаем. Тайӧ архивысь позьӧ аддзыны Юрий Калининӧс, коді ошйысьӧ аслас формаӧн. Сылӧн мыш сайын 30 во лэбалӧм. Пилот муніс мӧдар югыдас во сайын. Пенсия вылӧ петӧм бӧрын фуражка да китель пасьтавліс сӧмын гырысь праздникъяс дырйи, но аслас радейтана удж йывсьыс вермис висьтавны быд лун. Летали мы очень много. На Ан-2 летали, вот, например... Лэбалім зэв уна. Сыктывкарсянь Кӧрткерӧс, Шойнаты, Висер да Одыбӧ, а сэсся бӧр юркарӧ. И тадзи куим рейс, и сӧмын 6 часӧн. Дерт, мудзан, но сьӧлӧм вылад долыд. Талун Комиавиатранслӧн лётчикъяс дӧзьӧритӧны пӧжарысь Коми парма, вуджӧдӧны йӧз да медикъясӧс ылысь сикт-грездъясӧ, отсалӧны корсьны вӧрын вошӧм войтырӧс. Авиация тӧдчана регионса социальнӧй тэчаслы. Та вӧсна Комилӧн правительство век зілис отсасьны. И правительство, и я Республики Коми действительно очень серьёзно поддерживаем программы развития нашего перевозчика. В прошлом году по программам поддержки предприятию Комиавиатрансу была оказана общая поддержка в размере 831 миллиона рублей. В этом году мы предусмотрели 429 миллионов рублей. Комиын судзӧдӧны выль вертолётъяс, дзоньталӧны важ самолётъяс, восьтӧны выль рейсъяс. Сідз, Сыктывкарысь ӧні кыкысь вежоннас позьӧ лэбны Архангельск, Казань, Екатеринбургӧ. Сынӧдтӧг ог нин аддзӧй асьнымӧс тайӧ олӧмас, висьталӧны пилотъяс. Та вӧсна весиг шойччигӧн оз ӧтдортчыны радейтана уджысь. Шуам, Юрий Калинин сиис аслас уджыслы сьыланкывъяс. И пускай нас уносят в полёты, пусть уносят на север и юг птицы встреч и разлук, самолёты, птицы встреч и разлук. «Зарни лэбачлӧн бордъяс улын» — тадзи шусьӧ миян республикалӧн канпасъяс йылысь небӧг. Нимӧдісны сійӧс Национальнӧй музейын. Тиражыс 300 экземпляр, дасьтісны чукӧрсӧ кык во. Комилы тӧдчана лоӧмтор йылысь Ксения Мишарина. Дӧрапас, кып да канпас. Ставыс тайӧ петкӧдлӧ Россия да тані олысь йӧзлысь аслыспӧлӧслун. Ыджыд пай талун юкӧма геральдикалы, тайӧ историяын гербъяс туялӧм. Со и миян республикаӧ та дорӧ йитчис. Сыктывкарын Национальнӧй музей нуӧдісны «Под сенью золотой птицы» небӧг нимӧдӧм. Тані чукӧртӧмаӧсь регионлысь став канпас. Виччысяна гӧсьтъяс пӧвстын Анатолий Неверов, республикаса герб, мый пӧртісны 1994-ӧд воын, сылӧн удж. Геральдические символы, они ведь... Геральдическӧй пасъяс петкӧдлӧны кар, район да республикаяс. Ме пыр гӧгӧрвои, мый тайӧ лоас лэбач. Карта вылӧ видзӧдлан, миян зэв ыджыд муяс. Лэбач вылысянь ставсӧ аддзӧ. Ош тундраӧ оз пыр, йӧра да мукӧд пемӧс оз лӧсяв. Сборник кык во чӧж дасьтісны 10 морт. Стӧч юӧръяс музейлы сетіс быд муниципалитет. И талун нин ставыс чукӧртӧма ӧтилаын. Специалистъяс пасйӧны, гижӧдъяс гӧгӧрвоасны и верстьӧ, и челядь. Здесь представлено 20 гербов. Тані 20 герб, сёрнитны ми вермам 19 йылысь. Сы вӧсна мый Печора районлӧн абу на дась. А 21-ӧдыс Кӧрткерӧс районлӧн абу на. И ичӧт каръяс, Емва, Микунь, Вуктыл, налӧн тшӧтш абу. Вермас лоны, мый тайӧ буклетыс налы отсалас. Неыджыд пай сетісны нин небӧгаинъяслы да научнӧй котыръяслы. Сборник позьӧ и ньӧбны, йӧзӧдӧма 300 экземпляр. Зільысьяс серти, ставыс артмис бура. Оно будет событийным в плане для каждого человека. Тайӧ лоас тӧдчанаӧн быд мортлы. Небӧгыс бура чукӧртӧма, ковмас и чужан му туялысь, историк, велӧдчысьяслы, и став йӧзлы, мед тӧдны гербъяслысь история. Сборник нимтӧма абу прӧста сідз. Кыдз зарни лэбач аслас бордъяс улӧ чукӧртӧ республикаса муяс, сідзи небӧг чукӧртіс ас пытшкас Комилысь тӧдчана пасъяс. Ксения Мишарина, Эдуард Фомичёв, «Юрган» телеканал. Ухтаса университетын водзӧ зільӧны «Землякъяс землякъяслы» программа вылын. Студентъясӧс тӧдмӧдӧны коми войтырлӧн культуракӧд. Ӧні велӧдчысь да Ухтаса олысьяслӧн эм позянлун тӧдмасьны Чилимдінса музейлӧн экспонатъясӧн. Висьталас Наталья Муравьёва. Войтыр ӧти, этносыс уна, быдӧнлӧн аслас история, культура, олас ног. Коми войтырлӧн аслыссикас группаяс йылысь студентъяслы висьталӧны экскурсия дырйи. Если посчитать, там 1592 год, село очень древнее. Ребят, может быть, кто-то слышал, чем оно вот вообще отличается от всех других сёл? Что-то в нём есть такое необычное, кроме того, что оно просто очень древнее. У нас староверы сейчас. Совершенно верно. То есть это большой, это огромный староверческий центр. Талун сёрниыс мунӧ Чилимдін йылысь. Выставка тӧдмӧдӧ Россияса войвывлӧн медся важ да мича сиктъяс пиысь ӧтиӧн, сылӧн традицияясӧн, культураӧн. Андрей Журавский нима музей петкӧдлӧ тӧдчана экспонатъяс. А вот это вот, как думаете, для чего использовали? В печке, может? В лес ходили собирать. Ягоды. В лес ходили собирать. А, ягоды собирать. Ягоды собирать, правильно, чтобы листочки сразу же. «Землякъяс землякъяслы» уджтас панісны 20-ӧд воын. Тані уна туристическӧй, научнӧй, творческӧй мероприятие. Пырӧдчӧны на студентъяс, кодъяс и асьныс туялӧны чужан му, нуӧдӧны экскурсияяс. Музейяскӧд кутісны ӧтвыв уджавны колян восянь. Музейяс ыстывлісны роликъяс, презентацияяс, ӧні вайисны экспонатъяс. Костюмы очень интересные, ткани красивые. Зэв мича костюмъяс, мича дӧраӧсь, чайта, тайӧ бур мӧвп. Студентъяс тӧдмаласны уна тор, аслас синъясӧн аддзывласны. Экскурсия вылӧ вермас волыны быдӧн, оз сӧмын студентъяс. В рамках этой выставки проводится большая интерактивная программа. Выставкалӧн эм и ыджыд интерактивнӧй программа, локтасны кӧ ичӧтджык челядь, ми накӧд ворсам, пыдӧджык пырӧдчам Чилимдінса культураӧ. Тӧлысь мысти тані воссяс Ижмаса выставка. Ухтаса олысьяс вермасны тӧдмасьны Изьва районса история да чужан му туялан музейлӧн экспонатъясӧн. Та бӧрын Воркута, Инта да Усинса музейяслӧн выставкаяс. Наталья Муравьёва, Виктория Науменко, «Юрган» телеканал, Ухта. А ӧні Комиын поводдя йылысь. Воркутаын да Интаын лоас 2 градус нольысь улынджык, неуна лымъялас. Усинскын термометръяс петкӧдласны 3 градус кӧдзыд, неуна лымъялас. Печораын да Вуктылын термометръяс вылын дзик ӧткодя 3 градус кӧдзыд, неуна лымъялас. Чилимдінын лоас 1 градус нольысь улынджык. Ухтаын да Косланын термометръяс вылын 2 градус нольысь улынджык, неуна лымъялас. Мылдінын термометръяс вылын 3 градус кӧдзыд, неуна лымъялас. Абъячойын лоас 3 градус нольысь улынджык, неуна лымъялас. Кулӧмдінын да Сыктывкарын дзик ӧткодя 2 градус кӧдзыд, неуна лымъялас. И тайӧ здук кежлӧ менам ставыс. Видзӧдӧй «Юрган» телеканал водзӧ.